Pakina chiu maksai magiangbo lamga dinbo hai. Panao pakina thiu mimai maksai thiura maleng ronna makge. Aliu gu kikhun, aliu di, aliu jat khatdi chamai kalungbo lunlung wisanne. Chiusai, mai hina panao pakina kathiubo lamga, chiu maksai magiangbo lamga, tachun khai ra-e, khatdi si ra-e. Palamra panao pakina kathiubo haise, mawi khangbo gu, disu khangrabo gu, hiunaga luan surabo gu, taphi bang-e. Christian naopui naopiu thiujiu, dechiu lungralo chiubo, Tingwang ladkeng gasu aliu phuira leng kamkhe. Dinloi makhaga, maji-e, mao-e chiubo maning khai turailo. Tingwang gu ladkeng ga raokhai bambo, raokhai bamniu maksai, haibo ladbam ga i dinna leng a kaji di makge. Haise iniu maningbo makjiu, Tingwang ladkeng gasu raokhaiboga mangiu khailujiu aliu makhiang khe. Ephesamai 5 gu 22 gasu 33. Tuhoi ken makjiu chiujiu pachen pachen thiujiu kenkhai raleng kamne. Haibo ladbam panao pakina chiubo ladbam phuiboga, tuhoi Ephesamai padum 5 gu ladbam kamakbo, pakiki di aliu phuikhai kasuibo sai, chabang cham, Genesis 1 ganiu 3 sidi phuibo sui-e, padum 1 ganiu 3 se. Kadincham 31 gu ladbamse, maipui maidung kangleng, masenpui maidung kangleng dinlujiu dinlanlanjiu bambo ladbamme. Karaibo Corinthmai 7 haisidi magiangbo ladbam ga Paul niu katiwijiu katiminjiu katikhaibo ladbamme. Sigasu Titus 2 gu 3 ganiu 5, khatdi karaibo Peter 3 gu 1 ganiu 7, chiubo ladbam sidi naliu reference thiujiu phuibo sui-e. Raokhai bambo kumjiu mainaodung lamga aliu phuirai khe. Chiusai mainao, panao kathiu mainiu tien rabo kachiubo lamse, paren 22 gasu 24 katangse raokhaijiu bamme, ken khe. 22, mainaodung yo, Rapiu hangga kabambo kumjiu, naliu kina hangga bamlulo. 23, palamra Khrista kakum siakniu phumling gu ranpao thiulujiu, phumling pi thiubo kumjiu, pakina kathiu maidi panao pi thiubo-e. 24, sijengniu phumlingniu Khrista hangga kabambo kumjiu, mainao kathiu maidi wahinaga paliu kina hangga bamsi lulo. Maipui maidung kangleng thiujiu, o chiu maksai, aliu maidung kangsuonna chami thiu pakra maidung kangleng. Haibo ladkeng chiu maksai haibo ladbam si tanjiu makma. Ja, liu kina hangga bamlo chiu haise tandi-e chiujiu khai makma. Chiudi haise Tingwang ladkeng-e. Hai Tingwang ladkeng-e chiuboga, aliu gu malum hai, maksai aliu gu Christian kathiu gu doctrine haise, dechiulo chiubo si makum kaloi lanna leng bamme. Tingwang haise, wahinatu damkhailujiu makot marui khaijiu kabam Rawang-e, sikam ngam kao kamjiu bam Rawang-e, chara ramasu chara-e, chawang ramasu chara-e, patu haise kahumbo-e chiujiu aliu kahumjiu bambo-e, malumbo-e chiujiu malumjiu bambo-e. Haise paladkeng-e. Chiuboga aliu gu lukhaise degulo. Kalu dinmi kumjiu dinloi makhaga maji-e, mao-e, wijiu-e, sajiu-e chiubo si dinmi turai-e. Chiudi haiga raokhai bambo, paliu kina hangga bamsi lulo chiu-e. Hai pakina kathiu nara as hai kamdaode chiu bamlu-e. Paren 22, 24. Mai kina hangga chiubo makge, nakina hangga, paliu kina hangga chiubo haibo ladbam haise. Chiusai haise, debo gulo, kikhun gu don kai-e. Chiubo si aliu maningtao khe. Chiusai, mai kina tu maning midulo, nakina tu maninglo tuhoise. Haise, da lungwangjiu, haichiu pazai thiuwang mibo jengniu-e. Chiu maksai haise, chamaina niu taliu padbo-e. Chiu midu khe. Haise, Tingwang niu wahina tu damkhaiboga bam mibo-e. Haise npuimai nai, npiumai, saoniu widiangbo gandamlo. Maksai saoniu hiupuina gadi dianglo. Maksai Tingwang niu saotu kung dianglo. Saoniu tan dianglo, saoniu si dianglo, saoniu kulo, saoniu nalo, chiubo ladbam makge. Chamai kalungbo, lunlungga, pazai khat bamra pikhaibo gu-e. Chiujiu, paliu kina hangga, pasai tuhoi, khangkhang khat tu dingsai, nakina hangga bamlo, kachiubo haise. De patunggalo, de kumkum magalo. Paren makai, madai gase phuisai, wahinaga chiu-e. Wahinaga, naliu kina hangga bamlo. Mai kina hangga makge, mai ki hangga makge, nakina hangga bamlo. Wahinaga, chiubo si wahinaga bammibo-e. Din chali lad lakge sigase. Chiujiu, pachaliga, Rapiu hangga kabambo kumjiu, chiubo-e. Paren makai nia, khatdi makai madai gase. Chiubora nangniu wakhat kamse, chara jenglujiu, Khrista tu kamalum mamai thiujiu, chara tu, Khrista tu nang, Khrista hangga kabambo kumjiu, chiubo-e. Wakhat kiki jeng ganiu makge. Kamjiu kabam haise, nang Khrista tu, Khrista hangga kabam kumjiu, khatdi nang haise Christian mai kathiubo don jeng nia, Christian mai nao, Christian mai pui kathiubo don jeng nia, khatdi Khrista nakina haise, Tingwang niu pikhaibo de, papi thiura pikhaibo de, kachiubo gu lungchun sinia, sichiubo gu ladbam sinia, chiubo-e, Rapiu hangga kabambo kumjiu. Sigasu, paren 24 kiu gu ladbam siga side, phumling niu Khrista hangga kabambo kumjiu, chiujiu din ramba khaijiu bamme. Phumling niu Khrista hangga bambo chiubo haise, Khrista hai saolo, phumling hai saolo. Khrista hai dechiujiu papi thiubo lo. Paronna wangbo makge, Tingwang niu papi thiura, rankhai pao thiura, pikhai bibo Khrista si-e. Aliu wahinaga Khrista gu phumling tien thiuboga Khrista ga mangiu khaijiu kamme. Khrista ga mangiu khaibo kachiubo haise, Tingwang ladkeng ga mangiu khaijiu, Tingwang ladkeng niu katikhaibo saisuijiu aliu malumbo lunlung, Khrista nai phumling gu lunlung haise tadkiubo-e. Patu, kahum malui thiubamdi, thon malui thiubamdi, kakheng thiubamdi, tacham dinbamdi, maksai aliu kalum malui lungtien karui hinaga Tingwang gu ladkeng ga mangiu khaijiu, Tingwang ladkeng hangga mangiu khaijiu, aliu kamjiu bambo-e. Haise Bible niu katikhaibo tu chunwijiu, khatdi maji-e, wi-e chiujiu piubo tu-e. Chiudi pingjiu, maksai pazai leng, mai maga ngaowi raleng kambo si makge. Dejeng niulo, chiubo si aliu makumboga, Khrista niu phumling pi thiubo kumjiu paren 24. Sigasu 25, makai sunggu gasidi, Khrista niu phumling pi thiubo kumjiu, pakina kathiumaidi panao pi thiubo-e. Pakina tu papi thiu raleng, pikhaibo saisuijiu, panao kathiubose pahangga pamrabo mibo-e. Haise, paphung hinaga, pangam kabammai, maksai chiura, pangam kabammai gu pariang, kadibo ganiu kasiambo, maksai kakubo ganiu kanabo, naliu office tadjiu kabammai, maksai wakhat khatga skam kamjiu kabammai pazai si-e. Chiujiu kakubo bam masaisui, kanabo bam masaisui, sikumbo bamra ye. Kikhun gadi paphom thiujiu, kikhun gu paphom thiujiu, sibo pazaise pageng bambo-e. Kikhun gadi panao pakina, pakina niu panao khatdi panahmai gu tapi thiubose Tingwang niu lunibo-e, khatdi sichiura Tingwang niu pikhai mibo-e. Haise pakina kathiuboniu jukhaiboga chunwijiu suikhaibo khatdi nangdi lunijiu nkha khalanbo padam lu khalanbo tu-e. Haise khangnia kana papi kathiubotu suikhaijiu panaodi khangnia kana chunjuanjiu kambo si-e. Chiudi haise pakina kathiuboniu kamaoboga jukhaidi sibo saisuira ye chiubo ra makge. Yo, kasiamai, wira leng jeng gasuniu, pakina ladtan bam tadi, piukhaibo sidi bam bamme. Chiudi maji makboga, maji makbo bamsai, panao kathiuboniu dekamjiu, kam maji khai makralo. Chiudi chalungsaboga chiubose wahina ga bam mibo-e, aliu dinlujiu dilanlan majiu bambo. Kam maji gase dinra ye, chiudi chalungsabo, chalungsaboga patu madaibo paren pui maniubo ladbamse. Paren makai maniu gasu pakina kathiu mainiu din rabo lamga raokhaijiu bamme, aliu phuikhang ne. Papi thiuboga kasabo lungchun niu mawangbo tu makge. Nagu pumtan niu maksai naju keng leng papi thiubo si makge. Chiudi Khrista niu rankhaibo, kakakhaibo, manang akhi khaijiu rankhaipiu thiubo rili situ-e. Sigasu papi chiujiu thangna kamrabo de chiubo di makge. Pakina kathiuboniu ania, akimai, haichiu khe, sichiu khe chiuboga, panao panahmainiu e, khe chiubo situ-e, khatdi chiura ye. Chiudi yo haiga aliu maningtao rabo kachiubo si, kadin hina siniu majibo de, wibo de chiubo di makge. Chiudi siga kikhun gu panao pakina kathiuboga kalungbo pazai se haisi-e chiubo-e. Pakina hangga bambo siniu Tingwang chun gu ningting nai pawat, pawatse lunglien khaira mainiu kathiu maileng haiga pajat kawibo pikhaibo-e. Jesu niudi paladkeng khatdi pangam kam gasu mai hangga bambo gu lunlungse lunglien khai mi-e, khatdi katikhai mi-e. John 13 gu ladbamga 1 ganiu 17 gu ladbamgase, pakhomai phi paniu hiukhai mibo si aliu si-e. Mark 10 gu 42 gasu 45 gu ladbamga, nang dini sai maitu machamai thiura ye chiu-e. Aliu mai hinadi panao kathiumai ronna makjiu, pazai khatga makdi, pazai khatga mai hangga lungbo-e, khatdi lungra ye. James 4 gu 7 gu ladbamse, Tingwang khuga pingut khailulo chiu-e. Sigasu aliu phui kamibo Ephesamai padu 5 gu paren 21 kiugase, khat khat, khat khat hangga bamlulo chiu-e. Panao kathiumai niu mai hangga bambo gasu Tingwang chun hainiu wahinaga withu-e chiubose lienkhaibo-e. Tingwang kadin piubose lienkhaibo-e. Pakina hangga bambose Khrista tu lukhaibo gu rili khat thiubo-e. Pachaliga pakina kathiu mainiu tien rabo, paren 25 gasu 30 haise gase phuilan khe. 25. Mai kinadung yo, Khrista niu phumlingtu chalungsajiu papum pipadbo kumjiu naliu naodungtu chalungsa lulo. 26, sise paniu ladkeng gasu phumlingtu taduiniu nkhiu masan lujiu Tingwang khuga kadkhai mibo-e. Haichiujiu phumlingtu paronna palun, palun piwi khaijiu kam masanjiu khatdi khantiakra hajiu pazam para chiu makjiu pakhuga pikhai lura leng-e. 28, sikumjiu mai kinadung siniu paliu ronna paliu pumtu lungsabo kumjiu paliu naotu lungsa rabo-e. Panaotu lungsabo maise paronna patu lungsabo-e. 29, palamra aliuniu aliu pumtu mareng makge, Khrista niu phumlingtu manang khaibo kumjiu aliudi aliu pumtu manangjiu makot khai-e. Palamra, 30, aliu hai papum gu maniadung-e chiu-e. Paliu naodungtu chalungsa ra-e chiu-e. Pakina kathiumai, aliu naodungtu chalungsa, chalungsa maklo chiubo maniu matai khe. Khrista niu phumlingtu chalungsabo kum, panaotu thoikhaira khatdi panao leng genglura paringting kadpadjiu chalungsa ra-e. Haise Khrista niu lunglien khai mibo si-e. Khrista paleng gengra phui mi makge. Chiudi nuanmai tu rankhaira paringting pipad khai mibo-e. Sibo lunlungse, sibo kumjiu naliu naodungtu chalungsa lo. Chiusai aleng pakina kathiumai, aliu gu kagengbo, chiumaksai aliu leng wilura, aliu zan wira, aliu ju geng leng makjiu, anaotu chalungsabo, anao leng kagengse maning lujiu chalungsa khai-e. Pipadbo, kadpadbo gu chalungsa si-e. Paliu pumtu chalungsabo kum chiubora, mai khatniu paliu pumtu chalungsabo kumjiu paliu naopum wikhaira khatdi pawat sijiu chalungsa ra-e. Paren 29 gu lad bamme. Pakinase kikhun pao papi thiubo-e sai, kikhun haise paben ga bam mibo-e. Pakina niu panaotu piwi khairadi, ku khairadi, ben khairadi bam mibo-e. Makai charuk, makai chania gase Tingwang ladkeng gasu hiu masan khai lujiu chiubo-e. Wadi pazam para kataniabo hajiu kabuibo thiujiu Tingwang khuga pikhaibo gu lunlungse leng khaijiu bamme. Sikumjiu kabuibo kalen thiujiu pikhai raleng, nanaotu nangniu pakina kathiu niu katien khai ra-e. Nang saoleng natham chi bamlo. Nang saoleng tadui hiu bamlo. Nang saoleng katiu tiu bamlo. I tiu bamse, apon tiu bamse, chiumaksai apum wi raleng akhi bamse, aleng ronna mama. Sikumjiu, nang naleng akhi khai kabam kumjiu, naleng manang khai kabam kumjiu, nanao lengse manang khailo. Nanao leng akhi khailo. Nanao pum wira, nanao lun wira, nanao rari wira, nanao malum wira, dira, tanra akhi khailo. Palamra 28, sikumjiu, nakinadung siniu paliu ronna, paliu pumtu lungsabo kumjiu paliu naotu lungsa rabo-e. Panaotu lungsabo maise paronna patu lungsabo-e. Haiga raokhaibo gu ramba sira, natu lungsa makhaga nanaotu lungsa raleng, nanaoleng manang khai rai raleng katikhaijiu bamme. Chiuboga, kalu panaodungtu, nakina dungtu, nakina hangga bamlo chiubo panai, nanaotu chalungsalo chiubo ladlungse khoi taruang matai khe. Siga dehu bamlo. Siga dehu tamtambo bamlo. Panao kathiu mainiudi, pakina kathiu mainiudi, chiumaksai npui mainiudi, npiu mainiudi, tien kajibo si bamme. Sise pagu pagu tienduan pangiu duan se kam maga palun se wibo-e. Sigase chuncham si bambo-e. Sigase thoidam si bambo-e. Mainaodung niu pakina hangga bamjiu, Tingwang gu ningting lunglian ra pajat daolubo kum, pakina dung di Khrista ga chalungsabo se lunglian ra pajat kawibo pikhaibo-e. Phumling gu papi thiujiu Jesu niu chalungsa sibo mawangpao thiujiu mawang-e. Chalungsa sibo mawangpao kathiubo gu meng si-e, papiu kathiumai, chiumaksai pakina kathiumai dung ganiu sirabo haise. Jesu niu phumling riga pangam kabambo kumjiu, pakina kathiubo khatniu pakikhun riga mawangsai wangtang lakrabo, kabuakrabo wakhatdi ha. Chiujiu kakanambo chiujiu pasumboga magiangbo ladbam di aliu di phuicham keng, paren 31 ganiu 33 kiu katangse. Sijengniu masanbo ariakniu din-e. Npiumai khatniu papui papiu tu phutlujiu panao tu majang lung aruam rabo-e, sichiujiu panai khangnia se pumkhat thiumi rabo-e. 32 kiu, tacham haise suchang subo majibo-e, haise Khrista nai phumling alitu ira kadin gu-e. 33 kiu, chiudi haise naliu lengdi dinsuibo-e. Mai kina hinadi paliu pumtu lungsabo kumjiu, paliu naotu lungsa lulo khatdi, mainao kathiumai di paliu kinatu chakhuang thiu lulo. Paren 31 kiu haise chabang cham padum 2 paren 24 kiu gu ladbamme. Magiangbo maksai panao pakina kathiubo haise masanbo ngamme. Tingwang niu marang khaibo ngamme. Tingwang niu sichiulo, sichiu ra-e, panao pakina thiujiu lung ra-e chiujiu pikhai kamibo ngamme. Sichiujiu, npuimai nai, npiumai, magiangbo gasu, Khrista nai phumling gu lunlung se lunglian khaijiu bamme, khatdi lunglian khai ra-e. Paren 31 dai 32 kiu gasi-e. Chiudi haise tathui khairabo haisira, paren 33 kiu gu gase, pakina niu chalungsaboga pangam thinpiubo. Chalungsaboga pangam thinpiubo. I angam bamme, agu pumtan bamme chiujiu chalungsabo jao makjiu lungbo si makge. Khatdi 33 kiu gu bi gase, panao niu chakhuang thiujiu pakina hangga bambo gasu, haibo Khrista nai phumling kathiubo lunlung haise, panao pakina thiubo chiumaksai magiangbo lunlung ga lunglian khaibo-e. Panao niu chakhuang thiujiu pakina hangga bambo khatdi, pakina niu panao tu chalungsaboga wadi kabuak ra ha-e. Chaphi chabin gu pumtan niu papi thiujiu mawangbo situ makge. Chamun sijiu, chakhuang thiubo thak kumjiu, chakhuang thiubo thak kamjiu, thak chiu rabo-e, kamjiu, wakhatga kariang ra kambo situ makge. Chamaina gu mathen ra, panao pakina thiujiudi, paleng paleng, a chiumaksai, paki paki leng chiubo si-e. Panao niu papiu kilam, ju matan khai rabo. Pakina kathiu niu papiu kilam, ju matan khai leng kambo. Sisi makge. Chiudi pachangjiu, Jesu Khrista niu na kiujiu, papiu Tingwang kadin piujiu, kasai katang chalungsa khaijiu, aliu nuanmaitu rankhai bibo gase, panao kathiumai di, pakina kathiumai di, alira bam mibo-e. Hai hina haise, Paul niu Christian maitu raokhaibo-e. Aliu Christian thiubo jengniu haise mazaira pathao padiangbo-e. Aliu Christian mai thiu maksai, Jesu Khrista tu lukhaibo hasai, o pazai katam-tam kam kani kam bam midi, walad dinkhai ra ha-e. Chiudi haise para thiujiu aliu Christian mai kathiubo don jeng gasuniu, Khrista nai phumlingbo lunlungse, panao pakina kathiumai lungliang khai raleng, kachiubo si haiga raokhaijiu bambo-e. Chiujiu haigase, hiuna gu malum gu ringting thiujiudi lungliang khai raleng, khatdi chamaina nakhat nakhat gu lunlung gadi lungliang khai raleng kachiubo si bamme. Kanambo lad bam thiujiu, aliu chamaina thiujiudi, papi thiubo lad makjiu, npuimai niu chalungsa khaibose luni diang-e. Ai nangra wi-e, nangra liu wi-e, wi bibi-e, chiukhai bibose, npui maleng geng diangbo-e, luni diangbo-e. Siniu palun wibo, sabo, khatdi lungwi lungsabo sira, mai kiloi ga dinjiu secondary-e. Npui maleng chiujiu, para kathiubo, paphi bang kachiubose, chalungsa khaibo kachiubo si-e. Mainiu chalungsabo, chalungsa makbo lad makjiu, npiumai thiujiu, papi thiujiu, mainiu chakhuang thiukhaibose luni diang-e. Haise aliu chamaina kalungbo lunlung gu lad bamme. Siniu npiumai chalad tan khangsai, agi khangsai, agi sai, I saolo chiubo nang simak chiubose pad mimibo-e. Siniu haikumbo lunlungdi kasia kabam don jeng gasuniu, asuang haradi ha-e. Chalungsa khai maksai patu chalungsa khai ramaitu phiu mibo-e. Patu chakhuang thiukhai maksai patu chakhuang thiukhai ramaitu phiu mibo-e. Chiudi nakhatle, palo khatle, haichiu phiubo sira Christian lunlung ra makge. Aliu panao pakina kathiumai, Tingwang ladkeng gasu katikhaibo nai, aliu lunlung kadadbo bamma. Aramai ronna makjiu, sichiujiu, sichiujiudi lungbam lubuibo-e. Panao niu pakina hangga bammi makjiu papi thiubo, pakina niu papi thiu simakbo. Aliu kikhun ga haise phui kaloi raleng, makum kaloi raleng, maji makbo bamsai, Tingwang gu ladkeng niu katikhaibo ga aliu tad bamsai, kam maji khai raleng, pageng bamme. Tingwang ladkeng ga mangiu khaijiu lungra, khatdi lungsanra aliu karam khe. Aliu kikhun ga agi-manaibo, chalungsabo, mathabo bam khesai haisi-e. Thaidao kengga, npui madi, npiu madi desuanlo, idi si-e, chiubo gu. Npui mania npiu mahangga bamrabo makge, chiubo katikhai sai. Tuhoi aliu ariak na maidung khuga katikhaibo si kengjiu bamme. Sibo lad makge, haiga wadi, npui maitu, npiu maitu, theng kadi thiura, kasi kangaomai thiura, wadi khambo ha-e. Haise, kikhun, panao kina kathiubo gu lad bamme. Tathoi kadincham, samriu khaibo lad bamse phuisai, maipui khat kathiubo nia, panao kathiubo khat nia dechiu lung milo. Kikhun di machabo ronna makjiu, chali chala thiujiu, kaphum charam, chali di alijiu lungbose ngao-e. Chiusai, Tingwang ladkeng niu, panao kathiubo tu, wakhat gadi, mai hangga, kasiam mai thiujiu, maisuang khinjiu, lungraleng katikhaibo makge. Sichiubo lukhai sai aliu lukhai-e sai, lu kaden mibo-e. Haiga Paul niu raokhaijiu bamse, panao kina kathiubo, kikhun gu lad bamme kathiubose, aliu maningtao lanlanjiu bamme. Siniu, haiga, wakhatnadi, nakina hangga bamlo chiujiu, natu, thengkadi thiu makne, Prime Minister thiu makne, maksai, dega IAS officer thiu makne chiubo lad makge. Society gu leader, charuang gu paphom gu jupao thiu makne chiubo makge. Wadi siga kham mahai. Chiudi kikhun gu wang matingga, nakina hangga bamlo chiubo-e. Aram mai phumlingga saoniu, withubo nao thiusulo. Achiu maksai, aram mai phumlingga saoniu withubo kina, panao tu chalungsa kachangbo piu thiusulo. Naliu, tathuon pikhai suibo bamma. Pakina niu wibo suma, panao niu wibo suma. Tingwang gu ladkeng haise majibo-e. Chiuboga atu haise paokhaibo tingga, atu agu kalungbo lunlung, nakhat nakhat gu pawan kamchangga ringting gu lunlungga, atu paokhaibo tingga, atu aronna maniu si bamme, maniudi maniu ra-e. Sichiujiu, sichiu maksai Tingwang gu ladkengdi paramba di ha. Chiujiu, atu paokhaiboga, ise anao leng withubo kina thiu bamma. Maksai, akina leng ise withubo nao thiu bamma. Tingwang ladkeng saisuijiu kachiubo si, aliu maniu raleng, khatdi wisan raleng, karam raleng pageng bamme. Kasaiboniu ramna makthen, panao pakina gu chalungsabose, sunnai, tanpao tanpe wangjiu, thenthui wangjiu, karai, thenthui wangdi, karaiga kumjiu, akhang aliu tingkumjiu, maksai, nanai magiang karaiga kumjiu, bamjiujiu luma. Achiu maksai bamjiujiu bamma chiubo. Sunnai wangram tu ronna makjiu tuhoi karai tingkumjiu bamjiujiu bamma. Panao pakina kathiumai khat khattu chalungsabose Tingwang khuga pingut kating khai leng khe. Nai machang aliu kikhun haise Tingwang khuga pingut khai bam khe. Panao pakina siniu Khrista nai malummai lunlungtu dinramba khaibo-e. Sibo gu pawatse panao pakina kathiumai lunglien khai ra-e. Siniu Khrista nai phumling gu lunlungse panao pakina kathiumaise lunglien khaijiu kabam, haise kamala bam makge. Sibo gu pawatse panao pakina kathiumai niu lunglien khai ra-e, khatdi lunglien khai rabo thaosiak lu-e. Haibo cham, maksai Tingwang ladkeng gasu din chari padbo nking khailujiu, nakina hangga bambo tien nang nde tiensan khaira maninglo. Panao kathiu mane. Haibo cham thiukhai lujiu, nang nanao tu chalungsabo tien nde tiensan khaira maninglo. Aliu kikhun tu Tingwang thoidam khaibo tu luni sai, paniu damkhaibo lunlungga lungkhai lanbo si-e. Aliugu chamaina gu lunlungga lungkhaibo simakjiu, chamaina niu sichiusai wine, sichiusai wirabo-e chiubo simakjiu, Tingwang niu damkhaibo lunlungga piwang lungkhai lanbo si-e. Haise, aliu tuhoi panao pakina thiujiu bammai kasiamaniu atai ringiu, thiujiu, panao pakina thiujiu lungkhang mi bam ta lakge, kasiamaniu tuhoiniu lungsu bam ta lakge, sunnai lungwang lan rammaidi kengkhiujiu bamsune, khatdi bamme. Mai hina, haibo Tingwang gu ladkeng khatdi Tingwang niu damkhaibo lunlung gase aliu lungkhai raleng kamkhe, sigase thoidam bamme. Masanbo ladkeng gasu din chari padboga chiukhai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiu milo.